Inemilis Xuan ipan itlal. Xuan itoka inin masewaltekitini. Mochantia nikan altepetontli itoka San Francisco Xalostok, ahmo uehka Tepostlan. Nikan kipia yehuatl ichan ihuan imil. Inikal kinpia se tlakualchihualoyan ihuan se tepankali ihuan se xochimili. Ichan inahuak se atoyatl itoka Xalatoyak. Inin ahmo kipia miyak atl. Xuan kipia isihuatsin. Inin sihuatl itoka Malintsin. Xuan ihuan Malintsin kinpia yeyi inpiltsitsintin: Pelotsin, Mikeltsin ihuan Xuana. Noijki nemi ita, se ueuehtlakatl, inkol in ipiltoton Xuan. Xuan tlahtoua masewalkopa ihuan kaxtilankopa. Ueuehkoli san tlahtoua masewalkopa. Ahmo kimati kaxtilan. Yeyi pili kipia sekintin amoxtli ipampa yaui temachtiloyan ompa Tepostlan altepetl. Xuan tlakatl chikauak. Kipia miyak tekitl ompa imil. Mohmostla mehua 4 orahpan ihuan kisa, yaui ipan imil. Ompa kintlaltoka tlaoli, yetl ihuan metl. Pelotsin, inipiltsin, kipalehuia ita sekintin tonali ipan mili ihuan xochimili. Inin xochimili kipia miyak xochitl. Isihuatsin Malintsin tekiti iihtik tlakualchihualoyan ihuan ipan tepankali. Iihtik tlakualchihualoyan kipia se metlatl, se molkaxitl, yeyi ikpali, miyaki petlatl ihuan kaxitl. Inin sihuatl kichihua tlakuali, tlakualchihua. Ipan molkaxitl kichihua moli ika chili ihuan chokolatl. Ika metlatl kichihua textli. Kitlalia inin textli ipan tletl ihuan kinchihua miyak tlaxkali, tlakualchihua. Ipan tepankali kinpahpaka miyak kaxitl ipampa kineki nochi achi chipahuak. Juantsin kinkua kilitl ipan imil. Ichantsinko ika sihuatsin ihuan yeyi pili kikua nakatl ika moli, tlaxkali ihuan yetl. Ahmo kikua yehuantin moli nochtin tonali. Ilhuitl inin altepetontli kisa ipan 4 tonali octubre mestli. Xuan kinteki miyaki xochitl ika tiopantli ipan inin tonali. Domingohtika nochtin yahui altepetiankisko ihuan teopantsinko. Ipan tiankistli Xuan kinamaka xochitl, yetl ihuan tlaoli. Malintsin kikoua in tlen moneki ichantsinko: nakatl, chili, ahuakatl ihuan xitomatl.